Mbayev mba Aôndo, ne mba nena nyian a? Yô, shi ver nen ato. M za fa kwagh ugen u ken Bibilo u doon kpishi. M kaa mer me va ôr ne, ne kpa ungwa nen. Ne umbur yô, ken ayange a karen ken ijime la, m vande ôron ne kwagh u Orheberu ugen, u yange za vese ken tar Igipiti yô. M ôr ne ityôkyaa, man ityôkyaa i hii ve da hingir u lun ken tar Igipiti yô. Nahan nyian m soo u ôron ne kwagh ugen sha kwagh u or ne. Aluer ne soo u fan kwagh u yase na man mvese na, man i hii ve yan va lu ken tar Igipiti, man i er ve shi yan va due ken Igipiti sha yô, ne za ne za nenge video yam i m vande eren la ken ijime la. Kpa aluer ne soo yô, ne ôr ken Bibilo, ken takerada u Mdugh ityough 1 zan zan ne kighir ki sha 2 la, ne zua a yase i or m lu ôron kwagh na nyian ne. Nahan kwagh u a lu ve se soo u lamen sha mi nyian, shi m da zough mi, m kaa mer me va lam a ven sha mi yô. Yange Aôndo va yila Mose ne, er lu ken tar u Mbamidian la. Nahan ver ase nen ato, ungwa nen kwagh u yan za hemen yô. Yange sev ungwa av nahan, Mose lu ken taaikyôngo, lu kuran ilev mbi ter na kem Yetero. Nahan gbe kuran ilev mbin yô, a va nenge toho lu hian, toho ageva lu hian, kpa gema kôr usu ga. Toho lu hian, nombo usu yô lu duen, kpa toho la yô, toho la kôr usu, nombo usu lu duen, kpa toho la hia use ga. Nahan Mose nengen kwagh ne yô, cie un iyol. Una de una kporom ikyua, una da nenge, ka nyi kwagh i cie iyol, i kpiligh iyol i va er heen ne? Un kpa una za a da nenge kwagh ne, una fa yô. Mose yange za nôô yô, u una za kporom ikyua ne nahan, maa a ungwa i yila er: Mose, Mose! Mose wener, ee? Maa i kaa a na er: De kporom ikyua ga, shi tsua kôvough u lu a mi shin angahar la, gadia hi ijiir i u til ne ka icighan ijiir je. Nahan Mose kpa maa yan tsua akôv ne, er nahan vough. Kpa hi shighe ne yô, lu a fa i lu Aôndo yila un ga. Nahan Aôndo maa kaa a na wener, ka mo Aôndo u ter wou, u ter wou Abraham, Isaka man Yakob. Mose ungwa er ka Aôndo u uter nav yô, maa cie un iyol cii cii nahan. Maa Ter kaa a na wener, ei, a de cie ga cii. Gayô, wen ungwa mliam ma mbayev nav, ior i Iserael mba ve lu shi ken tar u Igipiti la. Man mliam ma vaan ma ior mban, ma ve vaa zan zan yô, ma nyôr un ken ato, wen ungwa. Nahan wen soo i man wen tindi or man nana da due a ior mban ken tar u Igipiti sha, ken tar u ikpan, sha ci u i kôr ve ikpan, i er ve hegen mba ikpan ken tar la, kera mba doo doo ga. Nahan ve vaa, shi mba vaan yilan wen, nahan wen ungwa mliam vev. Nahan Mose ma a ze, ma a da dugh a ior mbala, ma ve hidi. Ma a da kaa a Farao yô, a de ior mba Iserael, ior i Iserael ne, i due ken tar u Igipiti sha. Tsô Mose ungwa nahan yô, kaa a Aôndo wener, ku tsô wen ngu di nyi ve wen nahan una da kaa a Farao er, Aôndo u Iserael kaa wener, una due a ior mbala, ve yem ken taaikyôngo, ve za ve da civir wen? Wen ngu nyi? Aôndo kaa a na wener, Mose, de nengen nahan ga, de cie ga, gayô, mo me lu vea we. Mo me lu vea we, hanma gbenda u lu zan cii, mo me lu vea we. Ka mo me er tahav ken a we ye. Man shi kwagh u tesen we ikyav er mo lu vea we yô, u due a ior mbala ken tar u Igipiti, ne va ka hi uwo ngun, uwo u Horebi ne, ne va, ne va civir mo her. Nahan yange Mose ungwa gbang yô, kaa wener ko, tsô una da nôô yô, una kaa a ior i Iserael er: Aôndo a kaa er una da due a ve ne, ka i yer un er ana se? Nahan wea ôr takerada u Mdugh ityough ki sha 3 man ki sha 4 la, ka hi pe se ver ishima u ôron kwagh nyian je la. Kpa ka mlumun u Aôndo yan na Mose ne yô, ka sha ityough ki sha 3 la, ivur i sha 14 zan zan 15 la. Aôndo kaa a Mose wener, u za yô, kaa a ior i Iserael we, ka M Ngu a tindim hen a ven ye. Ka iti i lu i yam gbem sha won je ne. Ka sha i kpaa a umbur mo sha ikov ikov ye. Ka kwagh u yange Aôndo ôr a Mose je la. Je ne ka M ngu. Ken zwa Buter ki ka, I am that I am. Ha ci u Aôndo yan kaa a Mose wener, M ngu er m lu la. I am that I am. M ngu er m lu yô, I am that I am. Ka iti i Aôndo je la. Shi a kaa je wener, ka sha iti ne je a umbur un a mi, a yilan un sha ikov ikov, from generation to generation. Nahan Mose yange ungwa kwagh ne cii. Aôndo shi kaa na wener, una da due a ior mban yô, a ôr hanma kwase u nan lu hijir la yô, nan za hen kwase u nan shiren nan la. Ha ci u kasev ior i Iserael ne yan ve lu ikpan yô, i lu ve ve eren Mbaigipiti tom ye. Nahan ve ôr kasev mba ve shiren ve la, kasev mba vesen ve la, ve kaa a ve er ve na ve mbaanar, jewelry, anar mba i er sha azurfa man zenaria, i lu orvannya u vesen ve la kpa, ve sôn akaa la sha ci u un soo wener, i ya ishar a Mbaigipiti. Sha ci u ne umbur ayange ior i Iserael lu yan ican ken tar u Igipiti, sha ci u yan i wa ve tom, ve er, shi i kimbin ve injar ga. Nahan i lu ngu akaa a i gbe man Mbaigipiti mbala, ior i Igipiti man ve lu kimbin ve kpaa, yange i lu kimbin ve ga, i lu torough torough ve, shi i eren a ve sha agee. Nahan atsan a ya i lu nan ve la, ya i doo Aôndo ga. Nahan yan soo wener una ya ishar, ior i Iserael i ya ishar sha Igipiti. Ishar yô ka kwagh u ze er a lu u nôngo ityav nahan, man u da kura akaa a ior mbala, hingir akaa a we, u ya ishar. Hegen yô, Aôndo yan soo wener ve ngohol mbaanar mbala, mba i er sha azurfa man zenaria la, silver and gold, ve hinde a mi, ve wuha mbayev vev iyol a mi, nahan ve hinde a mi, a hingir akaa a ve, sha ci u vea ya ishar. It will be like their conquest, it will be like the things they have gotten from ior i Igipiti, a hingir akaa a ve. Nahan Mose yange ungwa akaa ne bee cii, yange i kaa na wener, da ôr yô ka M ngu a tindim yô, lu taver Mose her. Nahan Aôndo pine un wener, ka nyi a lu a mi ken wegh? Mose kaa wener, ka gbough un lu a mi ken wegh ye. Aôndo kaa na wener u tese un yô, sha ci u Aôndo soo wener una tese un agee. Un kaa na wener una tese agee ken a na ga? Shi un kaa na wener una er uivande sha ikev na. Shi Farao u a lu zan u una sôn ior her a na, ve lu henen wener un kuma ga la, kpa una na ian Farao a na un, ne pase ve yem. Aôndo kaa na wener, ka nyi a ker ken wegh la? A kaa er ka gbough. Aôndo kaa wener, kende gbough kura ha inya. Yange Mose kende gbough ku ha inya, man gbough hingir iyô. Kwagh na cier Mose iyol. Nahan Aôndo kaa na wener: Za a kôr iyô la shin tsa. Za kôron shin tsa yô, man iyô la hingir gbough heregh. Ha! Mose shi kaa wener: Kai, kwagh u lu yô, ka taver un her u kaan wener una za tyom ne. Kwagh u tyom ne ngi taver un her. Nahan a lu shi i na un jighjigh ga yô, una er nena? Aôndo kaa wener: Wa uwegh nagh, a gema uwegh nagh ku yan kura, or a gema uwegh nagh, i specify ga, a gema uwegh, a wa ken riga na, ka ikondo yan hua je la. Nahan Mose wa uwegh ken riga la, a shi a dugh sha. Mose dughun yô, man uwegh kura yan ku gba imande. Ne fa kwagh u lu imande kpa? Imande ka leprosy. Nahan uwegh ku Mose yan ku gba imande. Nahan Aôndo kaa na wener: Hide uwegh kura a wa her. Mose hiden a uwegh kura wan ken ikondo yô, man imande la i bee. Hide due a uwegh kura nahan, uwegh wanger waan, ha ci u imande la ya i gba un sha uwegh yô, Bibilo kaa er yange i lu ha mi a icana pupuu er ka awombo nahan. Aôndo yange de ga. Mose kaa wener: Tsô, ngun nahan una da ôr man shi a lu ve na jighjigh ga, uivande mban ne, a lu una da ôr man shi ior mbala na jighjigh ga yô, nena? Ha ci u lu taver Mose her u zan. Nahan Aôndo kaa na wener: Aluer za, man ior mbala mba nan un jighjigh ga, aluer er uivande mban man ve na un jighjigh ga heregh yô, a kese mngerem ken ifi u Nil, a haa inya, mngerem mbala maa hingir awambe. Umbur nen ya m vande ôron ne ve ne, ifi u Nil ka ifi u vesen u ken tar u Igipiti je la. Ken zwa Buter ka i yila un er Nile. Nahan a kese mngerem ken ifi u Nil a haa, mngerem mbala maa hingir awambe. Ngula a lu ivande. Aôndo kaa wen er, akaa ne cica, una lu a Mose, una lu eren a Mose, una nenge, ior mbala kpa vea nenge. Un fa tor u Igipiti la, una cir ishima, una venda u nan Mose ian fele. Kpa ka sha ci u wen soo yô una tese tahav nav ken tar u Igipiti, ior mbala ve fa er Aôndo u Iserael ne ka Aôndo jim jim. Nahan una cir ishima la kpaa ve yô, wen Aôndo una tese agee. Nahan or la, tor u Farao la, una va de ior i Iserael vea yem. Ken masejime u akaa cii, yange Aôndo ôr akaa ne a Mose bee nahan cii kpaa, Mose kaa na wen er nenge, ya i mar un je, wen ngu a zayol. Man zayol na ne yô, wen fetyô u lamen tsembelee ga. Wen ngu or mkeen, wen lamen sha inja ga. Nahan una da bugh zwa ne nena ve una gba lamen a Mbaigipiti mban, kua tor u Farao jimin cii je? Hai, kwagh ne yange zer gban kpiran a Aôndo. Kpiran ka argument. Zer gban kpiran a Aôndo back and forth. A ôr, Aôndo a ôr ngin, a ôr, Aôndo a er ngin shi, a ôr. Ya shima gba va vihin Aôndo ker. Kpa Aôndo wa shima. Aôndo kaa na wen er, ka wen, wen gbe or u a kondo to. Wen gbe or u kondon ker man or u a pir ashe ga? Nahan ka nyi kwagh a lu va ôron wen kwagh u wen fe iliam tsô ga? Kpa her la tseegh ga, a nenge anmgbian na Aron. Anmgbian na ne lamen tsembelee. Nahan wen una tindi un kua Aron, vea za, vea da lam a tor Farao, ma una lu a ve. Vidi cii ga, ka wen una ôr ve kwagh vea ôr kpaa ye, ka wen una er uivande a kar ve kpaa ye, nahan ngula je i de ze ve iyol ga. A nenge, anmgbian na Aron la ngu van, una va kegh un gbenda ken taaikyôngo. Shi aluer anmgbian na la va yô, una nenge a Mose a saan anmgbian na iyol, Aron je la. Wen Mose kpaa a saan wen iyol, nahan Mose di, una ôr un akaa la, nahan Aron di, una za akaa la, una ôr ior i Iserael shi una da ôr tor Farao. Yange kwagh ne va gande. Yange Mose maa gba lumun tsô, wen, kwagh u lu yô, wen lumun hegen una za ityom la ye. Nahan Mose yange hide, maa va ôr a ter na kem Yetero wener, wen kera za ki ya ga ica gba. Nahan ma wen ze ken tar Igipiti, ma una da nenge ior nav, sha ci u pe yan lu hegen ne, ya lu ken Midian. Nahan wen una hide yem, una da check ior nav man anmgbianev nav ken tar u Igipiti pe ve lu la. Nahan ter na kem Yetero kaa wener ka kwagh ga, za dedoo. Nahan yange Mose mough kua tsombor na cii, kwase na Shipora, kua mbayev, tsombor na cii, man ya tôô, mough kua tsombor na cii, man ya tôô ve, man gba yemen ken tar Igipiti ye. Nahan mba da nyôron yô, Aôndo shi kar gema vande lamen a Aron ker la, kaa na wen a mough, a za a da kegh ngô na gbenda ken taaikyôngo. Nahan Aron ya va nenge Mose yan kwagh doo un, kuve un, ve wuese Aôndo her, Mose gba tôô shighe ôron un uivande mba Aôndo ya er sha ikyev na yô. Shi kwagh u Aôndo a tindi un wener una va er ken tar u Igipiti yô. Nahan Aron kpa ya i doo un, nahan Aron kôr un, yem a na sha ishigh ki mbatamen, da pase ve kwagh u Aôndo a we ishima u eren sha ci ve man ior i Iserael cii. Nahan ior i Iserael, mbatamen mba Iserael mba ne yange ve kohol cii, ve ungwa kwaghôron u Aron man u Mose. Aôndo shi yange na yô, sha ishigh ki ior mban ne, yange Mose er uivande. Umbur nen yange Mose lu moughon yô, Aôndo ya kaa na wen una mough u undun Midian yô, a tôô gbough na kura, a de undun ku ken ijime ga. A yem a ku, a za a mi ken tar u Igipiti. Nahan Mose môm, Aôndo môm, gbough na nahan môm, ya a yem a mi ken Igipiti. Yange ior i Iserael cii nenge uivande mba yange Mose va er sha ishigh vev ne yô, yange ve kuma shin inya, ve civir Aôndo, ve wuese un. Ka kwagh u yan za hemen je ne. Nahan m va ôr kwagh ne ya i doo mo me kpee. Me va ôr mbayev mba Aôndo ne kpa ungwa ne. Shi ne ne ungwa nahan ne hen kwagh sha mi je-o? Mo ya m hen o. Ka nyi m hene? Hiihii yô, Aôndo ku una yila u yô, una wa u ityom ave ave ga, ka a za vea we. Kenden we ga. Ka kwagh u hiihii u m hen je la. Aôndo yange wa Mose tom yô, kaa a na wen a de cii ga, wen ngu zan vea na. Man Aôndo shi yange za vea na, shi er uivande mba sha agee ne je, sha ishigh ki Mose, man sha ikev i Mose. Ka kwagh u hiihii je la. Aôndo ka a wa ishima a vese zee. Inja ne yange Mose lu gban kpiran, a ôr kwagh ngun, wen kpa shi a ôr ungula. Aôndo a ôr a yem hen, wen kpa shi a pine mpine yem hen la. Aôndo yange wa ishima. Sha ci u mo yô, u za pine mo mbampin mba kpem, nahan me kaa mo soo zan ityom ne ga. Sha ci u yange Mose va kaa jighilii wener, kwagh u lu Aôndo ma a ker orgen ma a tindi. Gayô, wen una fatyô u lam ga, man Aôndo yange wa ishima. Tsô za ôr nen takerada u Ekesodu ne, u i yer hegen er Mdugh ne. Ne ôr ityou ki sha 3 man ki sha 4 yô, ne zua vighe vighe u kwagh u m va ôr ne a sav a sav ne. Kwagh ugen u a lu u vesen u shi m hen ken tar na ne yô. Ka se vaan se yila Aôndo yô, ka a ungwa. Shi Aôndo soo ican ga. A soo kwagh u eren a orgen sha pila, shin sha agee, shin sha mkighir ga. Ka kwagh la yô, aluer u ngu wan u Aôndo man ka i nzughul a we yô, ka i doon Aôndo ga. Nahan we wan u Aôndo kpa de nzughul a orgen ga. Sha ci u nyi? Ka we nzughul a or yô, ka i doo Aôndo ga. Nahan Aôndo ne a wase se, se de nzughul a mbagenev ga. Ka mbamaren ou ka ve tindi u nahan u za kpa. Kwagh u Aôndo a ker wou er, wou lu organden la, ka kwagh u Aôndo a ker wou er la, u eren un kpa. A tindi a we se ne se mba kôr a kpa. Ka akaa a se lu henen sha mi je ne. Kwagh ugen u shi m hen ken kwagh ne yô, mlu wase sha ishigh ki Aôndo, ka un kwagh u vesen. Pe se lu cii lu fa se sha ati sha ati, ka kwagh la yange ta kyenge yila Mose sha iti na. Yange m vande ôron ne kwagh u orgen u i yilan er Sakiu, yange Aôndo yila un sha iti na. Yesu Kristu yange kaa hungwa sha kon la a va. Nyi ase mba nengen, ka ken Ikyuryan i Tse. Ikyuryan i Tse, Old Testament. Ikyuryan i He, New Testament. Bibilo, Ikyuryan i Tse, Ikyuryan i He, kohol cii ka Bibilo. Ka ken Bibilo i môm je la. Nahan, hanma shie u i lu ôron kwagh, i lu kaan ka ken Ikyuryan i Tse yô, fa wer ka ken Old Testament i lu ôron ye, ungwa ga? Man aluer i kaa wer ka ken Ikyuryan i He yô, ka New Testament i lu ôron kwagh na ye. Nahan mbayev mba Aôndo, ne lu a fa Aôndo ga yô, fa un nen. Ka u fan Aôndo tseegh ga, ka u fa un yô, u eren sha ishima na. Aôndo yange nenge ken ishima i Mose. Fa je Mose vande soon kwagh u nzughul a or ga. Nahan yange ya ikyar a or u a vande fan, a vande wan nan ishima i soon er orgen nan nzughul a orgen ga la. Ne ôr kwagh u Mose yô, ne nenge, yange soo er i nzughul a or ga cii. Soo er yange Origipiti la lu gbidyen Oriserael la ga. Soo er yange mbakuranilev mbala ve lu nzughul a mbayev mba terkem na. Shie ne je yô, or ne lu a lu terkem na ga. Mbayev kasev mba yange ve va a ilev ve lu kuran ve, mbakuranilev mbagenev ve nzughul a ve la, yange mough ase a je, man na ve mngerem, kese mngerem na ve, shi ve nenge sha iyôngo ve kpaa. Hingir u za eren er wan u or u yange tindi mbayev nav mba kasev ve va kura ilev la. Nahan asema ase gba pe a lu vough, gba pe se lumun Aôndo, hegen je yô Yesu Kristu va wase se. A nôngo er mayange se de saan ga. Msen se vidi tsan kpem cii ve u ne ungwa ga, ka we ôron je man ka a ungwa. Man Bibilo kaa a vese ye, Icighan Jijingi ka a ôron kwagh la ken zwa u se iyol yase ase ken se ôr, kpa se fatyô ga yô. Ôron nen Bibilo. Ne ungwa ga? Lu nen dedoo. Aluer m za fa kwagh ugen, kpa me hide me va ôr ne. Kpa ne yô, kwagh u ne fe yô, ôron nen nyian. Ne ungwa ga? Msugh ne.